Hobora hobor, Changmaro November 1 tarik, Homolanogor, Changma District. Changma District Council-or muluk sagin Homolanogor egor Mohamuni Buddho Biharanot 33 polar kotin sibor dan gurilak. October major sait din 30 tarigor redot sibor silene 31 tarik binye bel udondi okto pittimir suk santi udije Buddho baboda uriyon. Se jeredi nubu baji Buddho pujo dine Mizoramor nanan adamottun mile sroddheyo bhante dagire dibor siyongo sroddha mone no puriye lubiyodi gocchon. Billi diborot sidugor Changma mile joda Homolanogor dui delor toppettun dhormo sobha arani gora oye. Se dhormo sobhabot pogodangi git gediye Changma jador poinangi gidor geye habil Dangobi Rita Changma. Se jeredi kotin sibor danor jukkuli joda sobha nanobi Dangobi Monika Changma hakkunye hodabanat nanan adamottun ini Mohamuni Buddho Biharot somar budiye bek sroddha bola dayok dayikaunore lubiyo di bachoi no puriye lubiyodi gocche. Se loge jukkuli jodar bekkunore lubiyodi gotte juni hodo thaidi salen hema guribar hojoli gojili. Mizoram Bhikkhu Songhottun nana babotte dol dol dhormo hoda sunine begor mon sang sangi oye biline Changmaro channel-ore janiyon. Begor sejondi kotin sibor danor muluk bolabol diye Dango Nirukumar Changma diye gor hoda holi suniye 2 lakh tenga kotin sibor danot bolabol dileyo hoda bona tuyede olode 1 tenga dileyo punyo, lakh tenga dileyo punyo. Mattor ega sitto lonei sroddha guri di porede. Dango Nirukumar Changma aro hoye jidukku dayok dayika hoyedi monedi hodadi somar buttunni bekkuni song song punyor bak sadok bilinei. Ai porikroma gurinei tumi hinang hoide ekkan dhormo kormo bichar gurinei tumi hinang hoide, punyo bide, punyo bhagyo bhakke, ha, reye phawa mujai ninde samon gurinei loge loge tai thik gurinei onu tumi orthat ami moron loge loge yo hinang hoide te amar punyo, buddhi punyo, pholan amar hinang hoide atta loge debo mone gurinei, bichar gurinei, hinang hoide ami thik bhabe bol dija. Ekta punyo bhagyola, tane te bek sroddhaban babe ma bonore, mui bekkunore ju janang. Changmaro channel-ore hochpana dinei like, share,